Wa rrie. I sẹtin vbe yo ọmọmọ ehin. Uyọta nọ tama ma wo sẹtin yo e. Iwẹ de wa rrie de ke ne u mu da vbọ ni rẹn. Eghosa, Eghosa, u mẹ yan mwẹ. Vbe ẹghẹ na vbene ẹghẹ I kha na, ọ khẹke, ọ ma mwẹ ke ne ọ rhie, u tama ọmwa ne uwa gba rre owa. A ma i wi iye ne ọ biẹ. Ọ khẹke ne u tama mwẹ ke ne u mu da vbọ ni rẹn. I na vbe khuẹn emwi na re. Ẹ, ọ ghe Osa na wa lele. Ọ mwẹ ke ne ọ rhie, ọ wẹ vbe a gu ne wẹ vbe iran rrie. Ke ne u rhie a rrie, iyaro a ya rre o. Epa dọmọ, a dọmọ sa. Epa, mi wa mu si ẹre o, yẹn ne gu ẹre wa ye pọrọ. Dọmọ. Epa, ne ọ gua mu bọ mu mwẹ rọ, ọse mwẹ rọ wa Osato. A Osato. Epa, wa yo gie mwẹ. Epa, ọ ma i mwẹ Osato. Osato wẹ na, ọse mwẹ nọ nian. Larry, I ma kakama wẹ vbene wẹ gbe do nẹ wanwan, a ma wẹ to a fi wẹ la wanwan. Epa, ọni sẹ, ma gba gui na, epa, la wa nu tie Osato mẹ. Kẹkẹ vbene I gie wẹ na, le mwa. Epa, ọni sẹ ru yẹ mwẹ kọ. E wẹ hin tan ni mẹ wẹ mẹ mwẹ owa. Ọ ma ya rrie owa. Sokpan kpa ne Osato gha rrie. A ma wẹ ma vba egbe, gie ma na ka vba egbe ni wọn. Edọmọ sa. Edọmọ. Zua. Ghẹ re, ọ yin vbe na wo khuo, wa lọ rhia rrie rhunmwudan. Ẹmẹ Eghosa vbe Igwe na ma wo wẹ. Wẹ miẹn ne uwa je mwẹ rre. Ọ te wa vbe rhie imẹ ovbiọn wẹ na wẹ a tie wẹ. Imẹ vbe nọ ọta eso concerning ne ọ ya kan ghẹ vbe Osa na. Ba na miẹn wẹ, uwẹ bi khuo, a na wa miẹn Eghosa vbe Igwe na rre. Han? Ọviẹn okhuo nọ, uwẹ wo bẹ wẹ, okpia ne ẹmwẹ winna, ẹmwẹ ọmwa ne ọ le na, ẹmwẹ ne ọ tọn na. Ogbe okpia vbe wẹ ẹghẹ hẹ. Hai! Ẹ ju gbe ju go. Wẹ ma mi nugba na ya tie kọmọ na vbe isi otiẹn kẹkan, a wẹ iyẹn ju. Ọ wa mu iran lele, ọ lele ne iran ni san khin, ni san khin, a vbe na ghẹ ovbukhọ. Ọmọ kan ni te iran mu ẹn rhia. Iran wa mu ẹn rhia, ọ wu ọmwa na mu rhia. Wẹ miẹn ne ọ ya guan mẹ, mẹ nene na vbe ikhuo miẹn vbe gbe ẹre. Ọ wa ru iran ikhuo. Mẹ miẹn iran miẹn vbe gbe ẹre. A wẹ na to se o, ẹ tọ mọ sẹ sẹ ma. Ifi ma vbe ẹvbo na ọgba mẹ sẹ. Ọ gbẹsẹ. Ha, iran i gualọ vbe gbe ẹre. Wa miẹn Eghosa ne ọ rrọọ nian, ne ọ wẹ ekebe vbe adan na ni. Okay, okay, ne ọ wẹ to ghi eke ni. Hẹ, ne dia ma na wa tie ẹre. Ọ ma vbe zẹ yọ mẹ ẹre. Ọ ghi vbe ya ghi eke, ọ wa ghe mwẹ, ghe mwẹ, ọ wa kọlọ mwẹ, kọlọ mwẹ, ọ na wa mẹ suẹn, ọ wa kpa. Ọ ma ghe, ah, I khin yọ bi. Egbe ja yi wẹ so, Eghosa ba iran eni. Iye ti mẹ guan dee, mẹ ghi wa di so tiẹn, ne ovbi ẹre na wẹ ne do giẹgiẹ vbe ikin otiẹn, mẹ wa do ghe iran vbe Eghosa kevbe ne okpa ne kuẹn ni, iran wa tota. Ike! Iran wa gbogie, iran wa. Ike! Wẹ ya yi wẹ, Eghosa ba iran eni. Rhunmwuda, iran na ya oni ma ghe ni. Eghosa gha, ọ gha ba ye Eghosa ni, ọ da mwẹ, da wu imẹ wa rrọọ ni, wẹ nẹ dan mwẹ, wẹ nẹ dan mwẹ. U miẹn Eghosa, u miẹn nọkpa ne ọ vbe awẹkẹ, u miẹn nọkpa, u miẹn ọkpa rẹ vbo na? Nọkpa rẹ ye wa ru vbe bi khuo, iran gha ni yẹn ni yọ. Ẹ wo na, mudia, mudia. Wẹ yayi wẹ, wẹ ghi ra ọbo nọ. Wẹ yayi ghi ra ẹmwẹ vbe wẹ miẹn eso nẹ. Ọ wa vbe pada nẹ bọ gha o ye iyan o nẹ ini ghi ke ne iran ye. Rhunmwuda Eghosa na wẹ na tọ Eghosa wẹ ghi mẹ, Eghosa must sẹ mẹ. Wẹ ghi mẹ. Ija, emi owo vbe ẹvbo na mọ gbẹn sẹ vbe fi ẹfi mọ gbẹn sẹ. Eghosa, u wa mi, ọ kun iyan ya khian. Wẹ ne ọ ru ẹwaẹn rhunmwuda, a na do find out wẹ ọ kan iran e, ọ gha kan ye, ọ ghe Eghosa nọ rọ, ẹ te gu Eghosa guan, ọ gha dan wẹ. Ẹsẹ yọ, gia kpa, gia di, gia se. Wẹ no wa, wẹ no wa. Hold on, oh. Wẹ no look here. Amọ ni bia. Wẹ na miẹn wẹ emwa ni rhie Igwe na ya. Iran wa te mwẹ dan kan Eghosa. Eso wẹ ma, eso wẹ ọfọn ne ebe, eso wẹ ovbe ne ọ khuo. Gberra ma emwa na ne ọ wa tota emwa na na, ọ kpa te ne dan, ne ọ ma ginẹ. Sokpan ne Eghosa te vbe ọmwa ne ma vberriọ o. Imẹ rẹn mose ne iran na te mwẹ dan kẹrẹn. Imose, vbọ ghi mẹ vbọ? Vbọ ghi mẹ vbọ? Mẹ wa ru ẹmwẹ Eghosa kakabọ. Eghosa mẹ wẹ emwi dandan mẹ te ye ye. Eya ọgbọ ma re, eya otilọ ma. I rhie vbene ọ te mwẹ. Ah, ah, a nọ wa vbe gu sun kakabọ. Ah, vbọ ghi mẹ vbọ o. Nu agbọn tọ kpa, nu agbọn, ẹ i sẹ ye. Iran wa ta, iran wa ka wa wẹ. Ya ka bọ wa sikọ. Ita. Wẹ gba hian o. Ogun ita. Imi a ka bọ wa ọnrẹn. Imi a ka bọ wa sikọ, ya ka bọ wa lele ọku. Le vba se vba. Okpia nọ na. Ẹ nọ, emwi ni guẹ. A na vbe lele ne ẹvbo na. Ẹ i okpa vbe gu ima vbe ru. Emwi ni guẹ. Te iran wẹ iran ma wẹ ẹmwẹ, mẹ wa wẹ ẹmwẹ kakabọ. Ẹ? Ọ wa vbe dọghọ ni ọkhuẹn. Ọ na wa vbe dọghọ ni, ọ wa gu mwẹ guan. Ọ rhie lele wẹ. A ta sin. Ẹ ma ta sin. Wọ ẹ, I wa ku ezọ. Okpia nọ. Mama gba sin vbe emianẹ. Ọ ibokhokun vbe irinmwi, ọ ma ibokhokun vbe o. Emwi ni guẹ nian. Ija. Yẹn nian nọ. Guẹ. Lila, aye. Vbe ọghe iran tie asikpa ka ni. Ekolobiẹ ni gha kpakpa wan ga, vbe ọghe iran tie irẹn ghẹ, ne ọ fifi lele mwẹ vbe ẹwinwian ni. Ebe ne ọ te dẹrẹ. Ne ọ de wa wa. Ne ebe ru. Gẹ, ọvbokhan okpia ni, ne ọ ye vbe egbe mwẹ. Ọ gha ruẹn ruẹn lele mwẹ, vbe mu ẹtin ne ọ lele mwẹ khian, lele mwẹ khian. Iran miẹn wẹ, iran gu ẹre guan. Ọvbokhan okpia de ne ọ ta na, mẹ rhie oye gbe ọmwa mu wẹ, ne ọ ta yi. De ne ọ họn ọmwa ta ma mwẹ. Emwi ne I wa he tuẹ ne I ma ya lẹkẹ ọvbokhan okpia ni ye, ye ma wẹ mu ẹn. Ọ khian mẹ sẹ mwẹ gbe. Gẹ, ọ ye kakaka. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, ọ yi mwẹ. Ah, ah, ọni vbe bu gbe. Wa gu gie, wa rhie ọnẹ ta yi na. Rhunmwuda, u mẹ emwi ne ọ tama ruẹ, de ọ ma o, de ma o. Ah, ya wa ya replacement. Ne ọ gu ẹre guan, ne ọ te tama ruẹ. Ẹmwata ne ọ rrọọ tama ruẹ. Ne uwẹ ma na ẹdẹ wẹ ẹmwẹ zẹ vbe ọmwa ne ọ wa khian, ọ sẹ wẹ na te gbe ẹre vberriọ. A na vbe wẹ na ghẹ ẹre. Wa eva fite egbe. Wa correspond. I ma blame uwa eva. Ọmọ ne ọ khian rhie mwẹ la owa ne ọ rhie lele mwẹ, wa gualọ. Vbene ọ wẹ iran miẹn mwẹ ni, ọ na rhie mwẹ la owa nẹ. Ọ bu ovbi odo. A wẹ na zin ta, egbe. Ọmọ sẹsẹ wẹ. Ẹ? U ma tẹn. A si kpa kali Moses ẹmẹ. U ma tẹn. Ayan mwẹ dan kuọ nu. Enu na fuafua nọ na. Wẹ a gba vbe iran gba khian ban. Wẹ na do, u ma understand na do. Wa eva na i gha rrọọ nẹ. U wa khian i gha fua vbe uwẹ na. Wa do balance. Yes o. Ẹgbọn vbe dọ ni ẹ i mẹ ni rhunmwuda. Ọ khian ma sẹ mwẹ gbe, ọ ma gbe. Wẹ. I ma blame uwa eva nọ. I ma de, I ma blame uwẹ. I ma blame uwẹ yeye. Ẹ nu wa. Ẹghọsa ru uwa. Ẹwẹ zo ọjọ erha mwẹ ọkpẹ wa. Ẹzo, ya wẹ ba ya ba. Ẹkọ nìyẹn. Ẹghọsa. Wa ti wo wẹ papa na, iyuẹ wa sira, wa sira, iyuẹ nọ. Ọkpẹ akẹkẹ nọ sira. Ẹkọ nìyẹn. Ẹghọsa, Ẹghọsa, mi ọ ẹnu sọ. Ma je. Wa gbẹdẹ wo wa yi. Gbẹdẹ wo wa do aghe mi mu ya, ya rre, ya ri gboba. Ẹghọsa, wẹ kpagbenu do sẹ erhan fo. Iye, I sẹtin sẹ erhan o. Imọriọn na sẹ erhan. Umọriọn na sẹ erhan, umọriọn na rri evbare. Umọriọn na sẹ erhan, Ẹghọsa. Ovbi iyẹn ne okhuo sira wẹ mu gha, ọ gha sẹ erhan. U tota, u gha fi ẹghẹ wẹ kpakpakpa vba ni. Ẹ? Iye, ma ọnẹ kun mẹ do gbọn, so I sẹtin sẹ erhan. Ha? Ẹkun wẹ abọ. Iran ghẹ gha ye evba. Osanobua ghẹghẹ kun wẹ ye evba. Wa vbe nọ ẹn. Ne I nọ rọghe. Ẹghọsa, mẹ wẹ zazẹ emwa nian ne ima na. Mẹ wẹ zazẹ emwa ne ima. Mẹ ma rẹn emwi ne a mu yọ wẹ na, Ẹghọsa. Orhiọn na wa wẹ, wẹ vbe na yọ vbe ọghọ. Ẹ, I ma rẹn, Ẹghọsa. Ẹghọsa, kpagbenu do sọ ẹre. Ọ, iye, vbene I ka ta ẹban, I sẹtin sẹ erhan. Ọ gha re ọghe amẹ na sa nọ. A tama mwẹ, ne I tie avbe ọse mwẹ, ma gba rrie ẹzẹ ma ya sa amẹ rre. Vbe ọghe erhan na, mẹ i sẹtin sẹ erhan. Ẹ, mẹ i sẹtin sẹ erhan. Ọ ma ka sọ eban na, wẹ tie ne ọ do sọ ẹre. Ne ọ do sọ ẹre, ovbi Johan ne kherhe okhuo, okhuo ẹre nọ. Wẹ ọ khẹke ne ọ sẹ erhan na. Ẹghọsa, sokpan wa khian wa lele uwẹ bu ikhuo, lele okhuo buẹ, buẹ, buẹ. Ẹghọsa, kpagbenu do sọ ẹre. Iye, erha mwẹ o, I sẹtin sẹ erhan. Imẹ sẹtin vbe rua wẹ gberra ni, rhunmwuda orhiọn ọmwa ya vbe ukpọghọ sẹ lẹ, mẹ ma rẹn, I ma rẹn de awọmwa ne uwẹ khiẹ, Ẹghọsa, I ma rẹn yeye, uan, I ma rẹn. Ọse ọkpa kẹkan ru mwẹ, okpia ne u wu mwẹ vbe ọse, okpia ọkhuẹ ghẹ nene ọse wẹ, I bẹsa nọ. Ulo ọmọ na ya emi ikpia gbagagbaga ni rrọọ, ọ ma miẹn ẹghẹ uzọse, uwa ru mwẹ ne ọ ghe okhuo, uwa bu ikhuo wa lele, uwa khian lele okhuo buẹ, buẹ, buẹ. Vbe a mu yọ ghe Ẹghọsa na. I ma rẹn ghe vbe igbọvo vbe rre agbọn o, Osanobua. Agbọvo wẹ, wa ghi wa sẹ kpọ na, wa sẹ kpọ vbe nọ khọkhọ ni siru, ẹ wa ẹ. Ọ ma o. Wẹ, wẹ, na, I ma sẹ ọgua rhie vbe owa na. I ma sẹ ọgua rhie vbe owa na, I ma sẹ ọgua rhie vbe owa na, Ẹghọsa. Ẹ ma sọ eban, wẹ tie nọ do sọ efo. Kpakpa, kọmẹ sọ. I ma dee, I ma dee, lare mwẹ, lare, lare mwẹ, lare, lare, lare. Wa ẹghẹ orhiọn ni, orhiọn ni ne gba ghi biẹ la, ọ rẹn do sọ efo, ọ wẹ irẹn sẹtin sọ. Ọ wẹ irẹn sọ, la ọ wẹ irẹn sọ. Brother Musa, u ma sẹ erhan na, ẹ wẹ iye wẹ ne ọ sẹ erhan na, baba. Do ọgbo ẹ. La ọ wẹ irẹn, la ọ wẹ irẹn. U tie bu mẹ, wa tie bu mẹ, mo kpe, mo kpe sa mẹ, wa na mo kpe lele, mo kpe lele to sẹ na, isọ, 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 ji, ji, wẹ na nọ je, wẹ na nọ wa wẹ, wẹ na okhuo. Ama rẹ nẹ. Iye gu ẹguọn bẹ ọre yẹ nẹ. Ọ ma rhọvbiẹ, ọ ma tie ẹbọ nuẹn, I rre emwa. I ma yẹn, ọ ma tie ẹbọ nuẹn. Ọ ma tie ẹbọ nuẹn. Ọ ma tie ẹbọ nuẹn. Wẹ ghe wẹ kpakpakpa vba ni. Ẹ ti miẹn asọ o, ẹ ti miẹn asọ, mẹ dede sọ, I dede miẹn obọ ne I ya do de do ni vbe ye. Ẹ ti miẹn asọ o, ọ ya na kpẹ kẹ, ya wẹ sẹ wa na, ọ ẹ wẹ yẹn ti wẹ yọba, wẹ na wa lele ada, mẹ wa mẹ wẹ lele wẹ lele. Osanobua. Eo, mẹ ma dee vbene Osanobua ya ye Ẹghọsa na hẹ. Mẹ ma dee yeye. Ero, u zẹdẹ ro, u nọ wa vbe, vbene ọ wu ukpọ gha sẹlẹ. Vbene a ye ọvbọhọ. Mẹ ma vbe miẹn ẹgbọ na dẹ, I ma rẹn. Osanobua ne ọ lahọ ne ọ gu mwẹ dia ẹre. Ne ọ gu mwẹ dia ẹre. Ọse ọkpa kẹkan wẹ irẹn mwẹ. Ẹ ma, I bẹsẹ na. Ikhuo wẹ bu ikhuo wa lele dia. Osa, I nọ sẹ mwẹ. Wẹ rre do tuẹ mwẹ vbe na, ọ te sẹ ẹdẹ ra? Ina, ẹ si wẹ khin. Iran vbe ye ẹre owa. Ẹ, abọ uwẹ ne ke do gba wẹ. A ma ta vbe rhie, ọ sẹ mwẹ ohian. Sẹ mwẹ ohian nian, ya, wẹ te rhie owa mwẹ anytime ne u really like. Okay. Sẹ mwẹ ohian. Ikota o. Kota. Kota. Ẹ ma nọ ota. A nọ ota. Ota. Wẹ te nọ ota ne u really like, ọ sẹ mwẹ ohian. Okay. Kota o. Vbe egbe mwẹ ne ye pukopuko, eh? Wẹ te wo kpia wẹ khin. Egbe mwẹ ye pukopuko. Egbe mwẹ ye pukopuko. Egbe mwẹ ye pọrọ. Rhunmwuda emwi ne Osanobua ya ru mwẹ nọ, ọ si, Ojo. Osa ye sẹ yi nọ. Ojo. Osa ye sẹ. Ojo, wo kpia wẹ khin. Ọ kpia khin, ọ kpia vbe ne u khin ye. Wẹ ma miẹn mẹ viọ emwi yọ yọ. Mẹ to, egbe wẹ ye pukepuke, ọ ye na egbe okhuo. Ẹ, ọ ye nẹ ne Osanobua ya ru mwẹ nọ. Gbe emwi nana. Emwi nana? Ẹ, o wo nu ẹn di mu ẹn. Ẹ, mẹ ke a bu mẹ di kuẹ. Ọ ma. Nde. I kie mwẹ ne u ghẹ. Nde. Do ghẹ. Do ghẹ. Bi u rre do ghẹ. Ogun gbuẹ. Ogun gbuẹ. Ogun gbuẹ. Mami, ogun gbuẹ. Ọ gun hin. Wẹ ba inu gun erriẹ. Ke ye ni da. Kuta, ni da gbe. Dọghe nọ hin wẹ ni da mwẹ gbe, ma understand. Ni da gbe. Wa so wa mẹ rhie vbe enu ẹn, ma vbe wẹ gba rhie vbe wa. Ike ke ọmọ mẹ ke ọgba ke ọgẹgẹ ye de gbe ka. Ẹhẹn, nene guy mẹ vbe vbe wa ni. Oge nọ, nene guy mẹ vbe vbe wa. Pokopoko a. Ẹni wo ni ni aye, ọbọ mo ni ya ke vbe wa. Mo mo pa ni ni. Vbene ọ kpẹre ne just three person, only that way. Avbe sosa vbe Osato. Ah, ọse mwẹ iran khin nian, ọse mwẹ iran khin, vbene uwẹ vbe ọse mwẹ, iran vbe ọse mwẹ, vbene ima vbe wẹ vbe gba tota rrie ọta, ẹre ima vbe iran tota rrie ọta. Okay. Eno rhọkpa ma deba ẹre, ẹ obọ ne u ho ẹghẹ ni. Obọ nọ, okay, kpakele uwẹ na, okay, ọse mwẹ ya to. Wẹ mu ọkpa mẹ, wẹ mu ọkpa mẹ, ọta, ọta. Osa, I na sẹ mwẹ. Ẹgọta wẹ mu ọkpa mẹ. Mẹ mu okhuo nọ ọmwa, ọrọre vbe itẹn do wẹ, a i zọ sẹ nọ ọmwa, ọmwa tobọ ẹre zọ sẹ obọ ẹre. Oge nọ, ighẹ ne ọ wa ta ẹdẹlẹ rẹ, ugbẹn ne ma ta ọkpian, ọ ma sa ga. Te I mu ogbọkpa mẹ. Wẹ wẹ wa fi di wẹ ra. Nikan. Osa yi, ẹ obọ nu o ẹghẹ ni, ọse mwẹ iran khin, avbe sosa, ọse mwẹ iran khin. Oghe mu ọkpa mẹ, mu ọkpa mẹ, mu ọkpa mẹ, mẹ mu okhuo nọ ọmwa, mẹ mu okhuo nọ ọmwa, emwi nọ sunu, wẹ tobọ uwẹ ya choose enu like. Ne I choose enu like. Understand, choose enu like. U mu enu rhirhi gualọ vbọ. Okay. Ẹhẹn, u mu enu rhirhi gualọ vbọ, I go ahead, I give you a go ahead, man. Give me a go ahead. Oti, oti ne ọ ma khin. Ẹhẹn. Wait. Ọni wẹ rre do ta. Evbare lọ. Evbare, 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 evbare. Ẹn, I gha ru owa. I gha ru ogbu ẹ. Warrior. You know what? Ya miẹn. Ya miẹn. Agbonugbo ọnuan. Ya miẹn sẹ. Ẹghosa. Lare, lare, lare du manu wa vbe Ẹghosa ye. Nana miẹn wẹ Ẹghosa ẹguẹ zọ obọ. Ao. Ọse mwẹ ne ọ khuo ni zẹrẹ uhunmwu ọre. Lare, inugba, inugba ye khama wẹ nue ja. Inugba, ẹgẹgẹ la. Lawa. Lawa. Jehova ya. Go like this. Come here. Come here. Come here. Wẹ la ọ vbe ta, la ọ vbe ta, ọ ka wo sa nọ ghe owo ni, ọ ka wo sa ẹwa nọ. I ghi yo sa deba vbe. Rhiẹn wa wo sa. Uwẹ I gha khin kuen iran. Ẹ ta mẹ te ya zẹ customer ka vbe dọlọ ya sa. Ọ tue vbe ighe Ẹghosa. Mẹ ma rẹn o, mẹ ke nọ la. Te ne ọ ma rẹn ẹghẹ, igha nọ wẹn, Ẹghosa vbo, u ye obọ kpobọ, u ma rẹn o. Igha nọ Ẹghosa wẹ vbo, Ẹghosa vbo, u ma rẹn o. Iye ọgua gele gele o. Je wẹ, wẹ hiẹn kpọrọ, wẹ khama mẹ wẹ, I ma de o, gha ghẹ brother Ẹghosa vbe uwa, wẹ khama mẹ a. Mẹ ma rẹn vbe uwa, eva kpọ mẹ ke kpa baba na rrie uhunmwu ẹvbo, ya si osa ne ya si na. Ogbe mẹ vbe ladian mẹ ya wẹ vbe ukori, mẹ ẹghẹ ne ọ ya kpa. Mẹ ma vbe khian wẹ khian. Ẹhẹn. Ijaji ọmọ ma ne uwa ye. Ọmọ emwi ne uwẹ gbe gue ne ovbi Ju ẹ, ighe Ẹghosa. Ọmọ emwi ne Ẹghosa vbe gbe gue ne uwẹ. Ne I ma de ọmọ emwi ne ọ gbe gue nuẹ. Deghẹ ọre, I ma ya di uwa gha wẹ wa ye vberriọ. Wa gha fi ue o. Ọna i wọ na, ọna i wọ na, I miẹn ẹmwata vbe uwẹ. Ha? I miẹn ẹmwata vbe uwa, ọ ma vberriọ. Ọ vẹ gbe uwa. Na ruẹ nọ ya. I wa vẹ gbe uwa, zẹ mẹ ma ne mẹ. Ọ vẹ gbe uwa. Ọ vẹ gbe ne uwa ye na, ọ wa vẹ gbe uwa. Vbe na vbe gu emwi. Emẹ vẹ wa mwẹ vbe uwa. U gha nọ na wọ na vbo, ọ wẹ ima miẹn. Wa nọ nọkpa wọ na vbo, ọ wẹ ima miẹn. Ẹ, Ẹghosa ne ọ rrọọ nian, ọ ye munẹ munẹ, ọ guan vbe na ye mwẹ lurho. Ẹ, imi, o, Osanobua, imẹ vbene I khian wẹ na ẹre. Ẹ, Delilah wa. Ari. Musa sẹ imiẹn wẹ. Iye gualọ vbe uwa. Ọ gualọ vbe uwa, rhunmwuda ọmọ na wa rhurhiẹ ẹre wa fi ẹre. Sa ọse urre ne ẹguẹ ne ọ rrie owa ne u ya tama ẹre ke u do. Iye gualọ mwẹ. Ẹ. Ọ gualọ mwẹ ba iwu hia. Ne wẹ ne ọ ta. Ẹ, ma. Wẹ ne tama wẹ na wẹ ya nọ wẹ wẹ ya ri enu ẹkua gbe gbe nẹ. A ọ wẹ ọ ma tama ẹre ke u ye. I ma tama ẹre ke u ye, wẹ khama mẹ ke u ye ke u ye ya. Vbe I ghi nọ egbe ọkpa vberriọ nii. Ọmọ, wia ivbi na. La ima ẹn. Rhunmwuda ọmọ na rre owa. Okay o. Ugua wẹ, ugua. Ẹ vberriọ. Ah. Ọmọ ma rẹ ni. Wa, u bẹda rẹ o. Dede na gbe na. Nọ de ka wo. Ọ ni ye. Ẹ o, sa. Ghe, eni ma wa vbe na ya gbe, ghe, vbe yan na na. Iye o, Osanobua. Mẹ ma ya sẹ. Ọ wọ wa ye wọ. Mẹ ma ya sẹ wa eva. Ibu wa mẹ. Ibu wa mẹ. Tata va. Ọmọ tọ wa. Wẹ ma nẹ emwi mẹ vbe uwa wa. Come on, come on, brother, go. Why you at TV, go? Hey, me na wo. No, go, no, no sit down, no go so, no sit down, no go so, no sit down. Hello, wa. Hello, wa o. Anigi. Nigga, come here. Your boy, this one we can go see you, you know. Come here, wa kha ẹ. Tukuta. Hello, boy. Tukuta. Come here, agua. Uwe. Tukuta, come here, agua. Agua, wẹ emwi nọ agua, de emwi nọ agua? Tukuta, come here, agua. Ya na bi kan ni igu. Ya gbegbete wo do. Ihe mẹ ne ọ ta sẹ tẹn mẹ, wa gha ẹ. Ya gbegbete, gbete. De nọ gbete mẹ ma? Nọ gbete. Ẹmwẹ ne uwẹ mudia. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ẹ ma ta na. Da. Pẹtẹ nọ. Ẹ mu da ọse wẹ na, wa bọ gba gba khian. Ẹ ma, ẹ jọ te. Wa bọ gba lẹ wẹ le to. Ẹ jọ te nẹ. Ẹ jọ te wẹ. Tọmẹ, kò tẹ ẹ bi to wa nẹ. Ena vbe khin? Okẹ ọmọ iga yọ jọ khin nẹ. Okẹ jọ bu ọmọ ni kẹbẹ khin nẹ. Ọkùnrin ka wà. Ta mọ dọwọ. Ena wọ iso kele tan. La oge jo egbe ni bẹ ra to na ne ba ni do ya mẹ to. Eghosa, Eghosa, ena vbe khin emwi o? Osa ne gie ga ne gha ẹmwata, ne gha ẹmwata. Agua nọ. Owo ya, emwi ni tama mwẹ ban nia. Owo ya mu owo ha. Hey, Osanobua ni ra mwẹ, lao, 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 ẹ gie gha ẹmwata. Ọni nọ, emwi ẹmwẹ ne ọ ta ghẹ ne ọ dẹ gọgọgọ khian, vbene ọ ghẹ na rua khian. Eghosa, Eghosa, Eghosa sẹtin ru egbe mẹ. De ne u mudia ba, vbe ọ sunu, eku ọmọ, vbe ọ sunu? Ya, mẹ vbe nian na. Ya wa tie wẹ, uwẹ emwi a die wa khian, ya die a khian. Lahọ. Ediọn mwa mu vbe iti mẹ ba na ghe ne eku ọmọ, ire mwa na nẹ, wa ya vbe wu. Wa na mẹ vbe nian na. Uwẹ iti mẹ ediọn mwa wa rhan o, vbene mẹ wa mọ sisẹ ne uwẹ ediọn mwa, ediọn mwa mẹ khian. Aha mọ ẹvbo mu se. Aha mọ ẹvbo mu se, wa mọ ghe gbe vbe owa, u ye a ghi fesi, ne u ghe vbe ne u khin ọma. Ma, vbene ọ rhirhi gha ye, irẹn wẹ ọghe okhuo uwa must tẹ ẹmwẹ one or two things nọ, wa, ne ọ ya ye ọmọ okpia, iran ni. Sokpan ọni, ọ ma ye vbe ma ta, but u ka vbe mudia nẹ, u vbe hẹmwẹ ne iran ta. Emwi ne ọ sẹ ne ima wa na tie wẹ mudia. Kpukpa keghe, uwa wẹ, uwa lẹ khian vbe ọ khin. Emwi ne ọ sẹ ne ima na mudia, wa ya ro miẹn fine girl. Wa ya ro miẹn okhuo ne ọ mose, wa tie mwẹ ba, I mudia nẹ. Gu mwẹ khama wẹ, gu mwẹ khama wẹ. Ẹke a ya ro miẹn fine girl dẹ, emwi mẹ nua. Mẹ ne ebe gu emwi mẹ nua. Osanobua ta ne ọ ya gbọ ye emwi. Ọ wẹ, ọmwa ne ọ miẹn okhuo, ọ wẹ emwi ne ọ ma wẹ ọ miẹn. Oke, mẹ gha bẹghe uwẹ na, da imẹ gbe ibi vbe wa, I wa bẹghe vbe uwẹ, wa mu osisẹ na ke uhunmwu ya si ikpian wẹ. E ya ye siọnsiọnsiọn. I wa bẹghe wẹ, I gha mu aro ya gho ha. Ebegue, Ebegue. Eku wẹ khama uwẹ nẹ wẹ, mẹ khian kue. Te wẹ i kpokpo egbe ba na yi? Ẹn? Egbe vbe talẹ mwẹ na, mẹ de lu ẹmwẹ yeye. Ẹ jẹ nẹ. Ẹn? Uwa ghi mu mwẹ, wa tala tala, u ye ẹtin mwẹ ba na ni. Ọ ma wẹ ne ọ sunu, vbe ẹdun mwẹ khama ẹkpa. Vbe ne ẹdun na miẹn, ẹ te miẹn wẹ o, ẹ te miẹn. Ẹhẹn, kọ vbe mẹ ye vbe je, e fine boy mẹ ye khin, ọ khọn ọ bu ẹwu wẹ ba tọ ni ban. Ọni ẹvbo wu wa. Bọbọ vbe a je ẹmwẹ ni mẹ, ọni mẹ ta na. Dọ mẹ emwi ọkpa ni mẹ gha lu, ne u ghi a ya ko ni mẹ, u khama mwẹ. Ẹvbo na ma vbe si mẹ. Ifi ima, ọ dọ sẹ vbe ẹvbo na. Ugbe mẹ, wẹ ma họn ya, erhu wẹ, iran hẹ mẹ vbe ẹvbo na nian. Ọmwa ne ọ gu egbe obọ imẹ khin, ya sẹtin gba ọghe wẹ. De ifi mwẹ a wa mu, i sẹtin a mu gu ẹ, ya so wẹ khama evba vbe ẹghẹ ọ lẹ fua. Ebegue, Ebegue, ẹni ma gha ọse. I kue yọ. I kue yọ. I kue yọ, ni ma gha ọse. I kue yọ. Sokpan ọkpa nọ, I re okhuo ne a ye aranmwẹ ya lele. Wẹ ni ta na, I re okhuo aranmwẹ. Unu vbe ma wẹ ma ye kue yọ nian. I kue yọ nẹ. A miẹn egbe leta. Sosa. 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 Sase. Sase. Wẹ vbe dia? Emẹ na wa go ti uwẹ, gu alugbe vbe otọ ni. Ọse. Wẹ wa go to ta ye dia? Wẹ ye na. E ya wa ma. E ya ma de ma ga. Gu ma ga ya ko ta. Ma ga de ma, ma ga de ma. Oyo. Ọre o. Ẹmwẹ wẹ mẹ wa ta na. Sase. Iwe ya ma. Oyo. Igbẹ na wa ba wa na, ya pe wa mọ. Ẹku imẹ. Ẹwu. Ẹku imẹ wa wẹ stout vbe na guan na. Ije. If you really want, no, re ke de do. Ifi ọmwa na khana. Ifi imẹ. Amẹ ne irẹn ghi gbe vbe ẹghẹ na. Ọ sokpan ne khian gia ẹre. Ọkọ baba mọ. Ija, ọ wa kin yẹn. Ija, ne mẹ gha khama uwẹ, Sosa. Ọ mu yọ. Ọse, wa kẹ. Iji, i wa mu yọ. Mẹ ya wa, ọ wa shock ẹlẹtin. Iye wa ku ni mẹ. Te mata. Ya to ghe. Wẹ, mẹ ma khama uwẹ, mẹ ma khama uwẹ na wo bu ara. Ọ wa ku yọ. Ọ kele ku yọ. Ija, ọ yu nu ẹ ta ma mẹ, ọ wi yẹn ku yọ ni. Ghẹ, no dia de mẹ, mẹ rhie vba yi. Sokpan ohan mẹ rhie vbe egbe mwẹ na. Iji, mẹ ma khama uwẹ. A gha ru ẹfi, ọ gbe uzo, ọ gbe edi, ọ gbe nọkpa. Ena wa. Ọ kẹkẹ mẹ nọ vbe ruẹ nene fi, mẹ vbe tobi mẹ vbe gba. Ena. Ọmọ yọ. Ọgbẹ. Iji. Iji. Ọwa, ọwa. Iji. Iwẹ te gbe gbe mẹ, mẹ so wa. Osanobua. Ọmọ na mu mẹ dede. Electric shock mẹ. Mẹ ma ya khuẹ vbe imẹ bu wẹ guan na. Ọ sẹ nene. Mẹ ma ya khuẹ. I ya khuẹ ba. Vbene okhuo ni Moses ọ mu mẹ dede, I ya khuẹ, I ya khuẹ kua. Awa. Iji. Hẹ. Mu na khuẹ, mu na. Eh? Mẹ a wa wẹ bodyguard ni. Mara san. Mẹ ya gha ye ba, ẹni bi ma ye ba. Ya gha lele wẹ ye ke. Ma gba gbe. Wa lele wẹ ye ke so. Ya lele wẹ ye. Ẹi mẹ ma yo wẹ yo. Ao! Ghẹ wẹ nọ sunu na, wẹ nọ sunu na. Vbene I ya ghọghọ na. If mẹ gbe di nodẹ. Na khian ne ma ni nọ ru wọn egho dọ ni. Igho ni. Ga ya wan. Jakpa. Ọmọ yọ. Yay! Imade, ade, koyo, ẹko. Mo sunu. Koyo. Ẹ mi rọkpa, ẹ mi rọkpa. Yo, wẹ mi na do mu ya khẹ wẹ gbo. Oh, igbe ni wa, igbe ni wa do mudia khẹ wẹ ma, ẹ ghẹ wa, wa le ma gbera ẹ na. Koyo, wa die wọ yi. Wa die. Eke ni die. Koyo. Iri o wa. Wa, okay, okay, koyo. Koyo. Ẹ te mi rọkpa. Te mi rọkpa, ma do mudia ye wa, na wẹ ni do, ni wẹ ni ma wẹ, na ma wẹ ni gu ẹguan. Ne u gha ọse mwẹ, u gha ọse mwẹ. Ẹhẹn. Agbo ya vbe ẹvbo na nẹ ọse ma ya hin nian. Oh, awo. Ne ma gha ọse, ma gha ọse, ne ma gba khian, ma gba khian. You understand? Nja. Evan ki nu bọ re. Ne I gha ọse wẹ. I gba khian wẹ. Saze, erha uwẹ jia. Wẹ mẹ, wẹ mẹ je school. Imẹ je wẹ be fo. Wẹ imẹ da gba, wa imẹ ko mẹ ibo. Sonia, Sonia, ni ọni ma mi ni dọgba ni ma wa ọsi, ni ma wa ọsi. Ma wa ọsi. Eh, ma wa ọsi. Saze, imẹ ghe wẹ. Imẹ ghe wẹ. Imẹ ghe wẹ, Saze. Ah, oge pa de yo na. Zobo, ọlọgwẹ yi. Ah, oge pa de yo. Ẹrẹ wẹ kwe gba. Ẹrẹ ni wa gba. Eh, ẹrẹ wẹ gba. Wẹ ma bẹghe biẹ ke wọ vbe na nu ale ni yan hian. Wo rhiọn mwẹ mu, wo rhiọn mwẹ mu. Wẹ ni wa kere sẹ na, wẹ ni a zọ wọ sẹ. Sonia ni. Saze, ya hian leba na ghe gba wa, wẹ gbe damage, ya sẹ uwa tama ọtẹn. Itan ọdọ mu da khe vbe uwa, wo nu a zọ wọ sẹ. Mudia, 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 mudia. Tọtẹ nọ ghi wọ. Uno Ọtun, tẹ. Ọtun ọmẹ a na mudia ni. Na miẹn Ọtun ya mudia. Uwẹ bu ikhuo ni ghẹ Ẹghọsa. Ọtun ni wẹ uwẹ ya khama. Ẹdẹ gbe tọ ni ẹmwẹ, ma ọni yọ ẹwu nuẹ. Ah, ẹhẹn, ọ ghi ma gha ta deba na si ẹ, ọghe Ọtun nọ zuọ nia. Ẹhẹn. Ọtun ọ zuọ, wọ ọ zuọ. Wẹ rere ma gba wọ lele uwẹ bu okhuo khian. Ne uwẹ je, ọ ma wẹ gbe fo. Ọkhuẹn. Uwẹ ma sọtin mẹ. Tiẹ fo. Ekene ọtẹn na ladian wan gu uwẹ mudia evba. Nọ zua. Imade, Imade. Tọgọ. Imade la rre wẹ ne wẹ. Ẹ o, Osa tọ rẹ Osa. Wa kuete ghẹ vbe mẹ de ghẹ vbe ẹvbo na. Iye do, wa vbe bẹghe na, emwi khin wẹ fo nọ bẹghe, emwi khin ọ ru khin bẹghe. Satellite. Ọ sẹ ne I na ẹre ne iran di uwẹ bu uwa ya. Ẹ ta na. Ọ sẹ ne I na ẹre ne iran di uwẹ bu uwa ya. Ọ sẹ na. Ẹ? Tai, tai, madam. Ẹ o, a vbe biẹ ke ikpia ni wa rre ru ni. Wẹ ọ bẹghe wo bẹ wẹ iran, iran mwẹ ke ne iran yo. Jobless people. Hai! Ẹ o, ẹ o, mudia o, mudia, uwa, uwẹ hin ki mẹ ba ẹre ni, ni iran ni rre ta. Ya, wa vbe aguan, wa vbe aguan. Ọ suẹ ni wẹ na. Egbe wa wo mwẹ, ọ si ma wẹ hin nian. Ni wo mwẹ o. Ye te ka wẹ ba iran, wẹ ma dey jobless. Ẹ o, ẹ winna mẹ ye na. Ẹ, winna na kpa gele na. Ẹ na. Dọkita ya bi ba ya ti a bi nyẹ. Ọ sẹ ke na nyẹ. Ọ kpa nọ. Igbe ka mu gba. Ẹ bu na iche na. Ẹ ya bia ni. Everything. Ọ ya. Igbe mẹ igba khian mu. Imama ne ọ mu e wi so ni nian ya de ti iran gbe bọ, ma gi mẹ. Oh, iran ya ne winna sa. Vbene iran na rẹn wẹ wa eva na wa mwẹ ọse vbene imẹ ye vbe ẹvbo na. Wa i gualọ. Ghẹ, ọ wa nọ kpa nọ. Sato, ọ wa nọ kpa nọ. Vbe iran sẹ tie ebo ni ne khu nọ yo na ghe ne kpa uru lọ, kpa uru gbe ugbo ni. Vbe iran sẹ tie Ebegue. Ebọ ni gue nẹ ni. Ebe gue nẹ. Ebe gue. Esata yẹn close nẹ. Sato mẹ rhie oya gbe ni. Eo. Ikhuo rhie oya gbe. Ọ wa tie. Ọni nọ ma rẹ vbe miẹn ne egbe fo. Ọ na wa gege tie ni. Ọ wi yẹn o ni ma wi yẹn. Ni ghe ni ma wi yẹn gha, ni gha gba khian ghi. Ma kue. Mẹ! Ọmọ se. Kue yọ enia. Ọnini. Nene kpa uru gbe ni. Ọmọ se. Nu de lọghọ. Ẹ wẹ egbe ta ma mẹ. Be me gina na me ma available. Ma understand. No availability. Emwi ọkpa mẹ miẹn vbe wẹ, do iran rre kue ta tota yi wa, wa ye kue iran e, wo ma understand. Eni no wa ri lanu gberi wẹ ya. Ta e gege kue iran e. Eri wẹ agbọn. Emwi da mẹ i ta na na. Ni mẹ ya kue nọ mwa na. A bi ọse wẹ a ta na, a bi ọse wẹ. A ta na. Iran ọse mwẹ o. Iran ọse wẹ. Wọ i wa vbe kọnsẹ vbe uwẹ. Wọ i wa vbe kọnsẹ. Ne iran tie ọzuọ ni nọ lele wẹ khian ighẹ vbe iran tie Osayi. Ni best ni wan mi wan lele, ma ma suẹ, una wi best ọ khian ya le. Wọ ya lele. Wọ ya baby girl fu Wọ ya lele khian ẹ ghun dani. Ala wa sese na. A khian dani, wẹ ni, ọkpa wa vbe iran khin na. Jobless people. They are useless. Ọmọ pa, ọni wẹ do ta, ọni wẹ ri ma di owa na do ta. Gbọghọ nọ mẹ. Iri ore na. Wa gbe o, mẹ wẹ mi agbọn ka. Wẹ gha khian. Zo, wẹ gha gba yi. Ni a do. A na fo na wa. Wẹ wa si ma ba ye. Ẹzẹ ya e nọ khian. Wa lu sẹ, ogia van gi ogho ne ya ri ore nọ, imẹ rẹn. Wo ni do si e. Ma le ya ro wa. Uri ru. Uri okpan de kpe. Ẹ lele ọse wẹ kpa. Iye, ugbo na ma zẹdẹ to. Ọ wa vbe ni ẹnẹ ga ẹghọ vbe yua. Iye wa je ba. Ọ wa vbe ni egbe vbe guọ ẹre ni. Gia winna, ọ ma tọ, ugbo ma tọ, ẹ ta khuọnrẹn. Gia khuọnrẹn, gia khuọnrẹn, gia khuọnrẹn. Iye gia, ọ vbe sẹ, ọkpẹ ne ima kevbe gbẹn si, na vbe a rrie owa na ya hẹ wẹ. Vbene ugbo tẹn mwẹ, ọ ma vbe tọ. E ya wa ba. E o, vbene a khuọnfian, ẹ na kpa nu, e wa vbe lele mwẹ rrie ugbo winna. Gia winna na, wẹ ne ọ vbe a ka bọ ọkpa ne ba rrie owa. Brother Cole. Tu egbe tuọ mwẹ. Iye vbe emwi iran ru irẹn winna. A ghẹ dẹdẹ kpokpo ọghan na. A, irẹn ọkpa nọ vbe owa, ọ le evbare, ọ ye erha, ọ ye ẹzẹ, ọ ye iya, ẹ o. Ọ digbe Ẹdẹdẹ evba kpokpo si. Irẹn sẹ aro. Irẹn na wa vbe lele ima dee na, imẹ wa vbe tian ẹsẹ ẹsẹ. Iye, ya ghe mi Vbọ khin na, je, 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 vbọ khin? Ide ya ghe mi ugbo dọ. U ma bẹghe ovbi yuẹn. Mẹ ma ta, je ne u a bẹghe vbe odọ, isi orhurhu ọ vbe rrie na o. Isi orhurhu. Brọda kọlọ gu mwẹ o. Orhiọn ni. Iya kọlọ gu mwẹ. Ma vbe wẹ o, ẹghẹ Osa, ya vbe miẹn ọmwa orhiọn. E orhiọn nọ mwẹ ma sẹ ukpọn gha sẹlẹ. Dene na kpa ẹkun. Ẹ na ẹ. Ah. Orhiọn ni gba biẹ. Ẹ, kẹ anu rere, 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 na. Brọda kọlọ gu mwẹ o. Iyo gha ye. Amen. Ere mu orhiọn, ugbo ma to, ma wẹ ne ọ kpa rhie gha isẹ. Ayọ ẹnẹ, ayọ ẹnẹ, rhie gha isẹ. Bọghi, bọghe, bọghe. Bọghi. Brother. Bọghi. A ghi si orhurhu nọ, ẹ i miẹn fo vbọ.